เอฟซีหมดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาปูใจ มื้อนี้ปูนาปูใจก็อยู่ที่ร้านข้าวเปียกเอื้อยเนาะ มาเล่นเฮือนเพิ่นวันอาทิตย์มื้อนี้ สิพากันซุมแซวแม่พงน้อยหนึ่ง สิพากันเฮ็ดแกงหน่อไม้แซ่บๆ สู่พี่น้องกินเนาะ เฮากำลังสิจัดไว้แล้วก็สิต้มแล้วก็สิแกงเนาะพี่น้อง นำกันเด้อ บ่ได้ไปไสมื้อนี้ อยู่บ้านคือเก่า พี่น้อง ห้วยเพกซิตี้เฮาเนาะ เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดแกงหน่อไม้ หน่อไม้แซ่บๆ โอ้ย ท่านจะเป็นผู้ดี แม่ค้าขายเลยเนาะ แม่ค้าตื่นเนาะ แม่ค้าอาบน้ำแล้วบ่ได้เนาะ จะเป็นผู้ดี คนนี้คนหนึ่ง เสียงมันเป็นกาน เจ้าค้ามันไหนอยู่ตรงนี้ แกงหน่อไม้ใหม่ๆ พี่น้อง เพิ่นไปหาเองเนาะ เอื้อยข้อยเพิ่นไปหาเองหลังบ้านว่าซั่น หน่อไม้ปลูกเองว่าสา แม่น เย้ หน่อไม้ซ้ำนาหลูเนาะ เออเนาะ แกงใหม่ๆ สดหอมๆ พอดีตอนเที่ยงนำกันนะ แซ่บๆ พี่น้อง จัดจอดไปดังไฟมาตอนนี้ บ่ได้ยากนะ ถ้าอริยาตะวะ จะอยู่เฮือนบ่ค่ะ สาวก็ไปวัดอะไรซื้อหรือเปล่า ลูกบ่เขิน ตื่นจน 8 โมง เวลานี้ เขาเอาเวลาที่มาตักไว้เฮือน ใหม่ๆ พี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ เดี๋ยวเฮาสิ ตอนแกงตอนหยังเฮาสิถ่ายเบิ่งเนาะ ไป ตอนนี้พี่น้อง ปูนาก็สิเด็ดยานางหรือว่าเตรียมเครื่องสิใส่แกงหน่อไม้ไว้เนาะ แล้วก็สิตำยานาง แล้วก็ล้างยานางไปก่อน จั่งใด๋ก็สิแกงเบิ่งจ้า มื้อนี้อยู่บ้านคือเก่าพี่น้อง บัดนี้มาเฮือนเอื้อย มาเล่นนำเอื้อย โย เว้าหลังๆ เอา เครื่องแกงหน่อไม้นี่มีหยังแหน่นี่ กะเกียมนี่มีหยังแหน่ เนาะ ใส่ เออ ถามนี่สิ มีหยังแหน่เนาะ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่บักบวบ บักบวบแล้วก็กระดูกหมู โอ้ มันสิบ่ใส่หยังหลายแล้ว สุดท้ายก็บักหลายคือกันเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็สิเด็ดยานางไปก่อน ล้างแล้วก็สิตำ เออ อยู่โกพี่นะ ยานางใส่เบิดนี่หมอ บ่ปะ ยานางใส่เบิด ใส่เบิด ซื้อมาแล้วก็ใส่เบิด มื้อนี้เมนูสิเฮ็ดหยังแหน่ ปูนา แกงหน่อไม้ แล้วก็ตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งเนาะ เอาเครื่องที่หยังแหน่เนาะ เครื่องปรุงเนาะ โอ้ ใหม่ๆ โอ้ สวน ก็ปะลามาจากสวนให้ใหม่ๆ อืม สวนหลังบ้าน อืม เย้ ใกล้สิสำเร็จแล้วบ่ หรือว่าจั่งใด๋นี่ เออ ถ่ายไปเรื่อยๆ จักหน่อย อยู่ในขั้นตอนกะเกียมบ่นี่ หรือว่าจั่งใด๋นี่ กะเกียม โอ้ สิตำเครื่องอันนี้ไปก่อน ตำยานาง ยานางหั่นนะ อืม แล้วจั่งสิแกงจักหน่อยเพิ่นว่า ใบยานาง ใบยานางนี่สิตำเอาบ่หรือว่ายอง ตำเอาเขาว่า ตำบ่ ตำมันถึงเขียว โอ้ สิตำเอาเนาะ ยองใบยานางมันบ่ค่อยหลาย โอ้ นี่ใบยานาง ตอนนี้ปูนาก็นั่งเล่นอยู่ร้านเอื้อยเนาะ ร้านข้าวเปียกเด้อ ใกล้ไปใกล้มา มาอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ ข้าวเปียกแซ่บ เจ๊หน่อยแจ่มจันทร์ บรรยากาศร้านของเพิ่น เออ ถ่ายแล้วแหน่ เปลี่ยนตั้งหน้าตั้งตา บอกแล้วแหน่ นี่คือบรรยากาศร้านของเจ๊หน่อยแจ่มจันทร์ ร้านข้าวเปียกแซ่บ ข้าวเปียกนัว โอเค ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างทางสี่แยกเข้ามาประมาณ 200 หรือ 300 เมตร ร้านของเพิ่นจะอยู่เบื้องขวามือเนาะ คือว่าแซ่บนัว ไม่กลัวใคร ร้านเพิ่น เพิ่นว่า ในร้านเพิ่นก็สิมีหลายสิ่งหลายอย่างขาย บ่ว่าจะเป็นน้ำหวาน น้ำอ้อย ไข่ ไข่เพิ่นว่า สำหรับร้านเพิ่นนี่ ไข่เพิ่นนี่ถูกๆ เพิ่นว่า นี่ออกมาก็สิมีอันนี้เนาะ นี่คือหมู่ของเพิ่นเนาะ สบายดี สบายดีพี่สาว โอ้ มามื้อนี้มีงานหยังนี่ มานี่ มื้อนี้นี่ มาเฮ็ดหยังนี่ มีหยัง ก็ซุมแซวเล็กน้อย โอ้ เป็นของซุมกัน เออ ใส่เห็ดเนาะ อ๋อ ใส่เห็ด ใส่บวบ เห็ดเนาะ โอ้ เอาอันนี้ อันนี้กูคือพี่จะหมดอันหนึ่ง มาแต่ใส่หมด กูมาแต่ใส่หยด เดี๋ยวเอาออกมาสิ เนี่ย เด้อ โอ้ย กูไปเฮือนพุ้น นี่ เฮาจะเอาตอนแกงหรือว่าตอนซุมกันให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเจอกันใหม่เนาะ อันนี้ไป โอเค พี่น้อง เฮาก็สิมีบักหุ่งนำเนาะ สิยำบักหุ่ง แล้วก็ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้จ้า โอ้ ยั่วๆ จ้า ได้เครื่องใส่แกงเฮา โอ้โห มีผักขะแยง เห็ด บักบวบ ตอนนี้กำลังใส่ เอื้อยเพิ่นปั่นยานาง และสำคัญก็แม่นกระดูกหมูจ้า ขาดบ่ได้เลยแบบนัวตัวนี้ โอ้ แต่ตอนเฮาก็สิยำบักหุ่งเนาะ ไว้ตำซุมกันกับแกงหน่อไม้ มากินข้าวเพลนำกันเด้อจ้า ตากแดดได้เด้อ เป็นอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ หมูแม่น โอ้ ดูกหมูเนาะนี่เนาะ โอ้ ดูกหมู ปีกไก่ โอ้ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนเกียมตำบักหุ่งบ่นี่ แม่น ย่ำใบย่ำวาย แล้วก็สิ โอ้ ปั่นยานาง ก็สิเตรียมข้างหม้อไว้ บัดนี้ โอ้ แกงไว้ โอ้ เนาะ โอ้ นี่ก็แม่นเจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะ สบายดีเจ้า สบายดี เออ เนาะ แม่ค้าร้านข้าวเปียกแซ่บ หมู่นี่ที่ข้าวเปียกฮะ แซ่บนัวบ่กลัวไผ เพิ่นว่าร้านเพิ่นเจ๊หน่อยแจ่มจันทร์ โอ้ย ร้านตั้งอยู่บ้านห้วยเพกเนาะ ถัดจากสี่แยกเข้ามาประมาณ 300 เมตร ร้านจะตั้งอยู่ขวามือเนาะ สนใจมาติดต่อหรือว่าผ่านเบอร์สั่งก็ได้เนาะ ส่งฟรีเนาะ เขตห้วยเพกเนาะ บริเวณเขตห้วยเพกนี่เพิ่นว่าส่งฟรีเจ้า แต่ว่า อ่ะ ต่อเลยเนาะ เอาน้ำพริกใส่ด้วยบ่ ใส่กับข้าว อืม ปั่นต่างๆ แต่ว่า ปั่นต่างๆ จัง เดี๋ยวยานาง เอา เห็ด ยานาง เห็ดสดๆ ฝากเนี่ยใส่บ่เนี่ย โอ้ เผ็ด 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 จ้ะ โดย มันมีพริกล้ออยู่ใน ตำบ่เนี่ย แม่น ไว้ตำบักหุ่ง เอาพริกแดงเข้าไป นี่คือตำบักหุ่ง ออกมาคือ โอ้ เอาพริกเขียวนำปั่นใส่หน่อย โอ้ ปูนาปูใจก็อยู่บ้านคือเก่า พี่น้องบ่ได้ไปไสมาไส ยังว่า โอ้ เวียกงานเฮาทันได้เฮ็ด มาขอร้านข้าวเปียกเลย อยู่มาไสเฮือนเพิ่นนะฮะ เลี้ยงข้าวข้อยนี่เด้อ อืม คนหนึ่งเขาเจ็ดหมวดมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวตอนนั้นสิปั่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ ข้าว ข้าวฮ้อนๆ เนาะ ข้าวฮ้อนๆ เนาะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ สด โอ้ย นี่ อีกอย่างหนึ่งข้าวเนาะ เออ สิขาย มาเบิ่งเนาะ นำกัน ข้าวฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ ฮะ โอ้ นั่นคือผักหยังเนาะในมือเนาะ ผักสะมิกเด้อ กินกับตำบักหุ่งแซ่บ โอ้ ใหม่ๆ เก็บมา สด คือว่าการกะเกียม ก็คือว่า ตอนปั่นยานงยานางแล้ว แล้วก็สิเอาลงหม้อ ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแกง แล้วก็ตอนนั่งกินซุ่มกันเนาะจ้า คือว่าเกือบครบเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ ตอนนี้เนาะ อย่างเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ก็ใหม่ๆ เนาะ ตัว นี่คือ โอ้ย นี่คือการปั่นยานางของแม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อย เจ๊น้อย ร้านข้าวเปียกแซ่บ บ้านห้วยเพกเนาะ สนใจ สบายดี เด้อ เออ เรื่องเฮ็ดเป็นนะ เนาะ อ่ะ ก็ยังเฮ็ดเป็นนะฮะ แล้วก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เมื่อฮอดขั้นตอนปรุงแต่งจะได้ถ่ายใหม่อีกเนาะ พี่น้อง ปูนาก็สิเอาน้ำยานางลง แล้วก็สิเริ่มแกงกันเลยเนาะ เฮาสิต้มน้ำยานางก่อนจ้า แต่ก็มีกระดูกหมู บ่ได้กินเผ็ดเหมือนกันเนาะ น้ำ ยา โอ้ เข้มข้นดีเนาะ ถือว่าเข้มข้นดี แล้วก็ตามด้วยพริกที่เฮาปั่นไว้ แล้วก็ข้าวเบือ สิคนเบิ่ง เดี๋ยวบอกว่าแกงไข่ใส่อะนะ เดี๋ยวพอเราโทรมาสมัครแล้ว ไปส่งเสียงให้เจ้าเลย เห็นบ่ แกงหน่อไม้แซ่บๆ จ้า บ่ได้ให้อยู่ไร่อยู่นาเด้อค่ะ เดี๋ยวอยู่เฮือนจ้า มื้อนี้ เอามาเติมน้ำกันนะ ตามด้วยกระดูกหมูเนาะ เฮาต้มไว้แล้ว มันจังสิบ่คาวเนาะพี่น้อง ตัวนี้สูตรปูนาปูใจ โอ้ บัดเทื่อสมมุติเฮาแกงโดยเอาดูกหมูนี่แบบดิบใส่เลย มันก็สิออกคาวเนาะ อันนี้ปูนาจะต้มก่อน แล้วก็สิมาใส่ลงหม้อเลยจ้า มันเป็นสูตรเนาะ แม่น มันก็สิสุกไวกว่ากันนะ ถ้าข้าวเบือสุกหรือว่าจังได๋ เดี๋ยวเอาไปแล้วเฮาจังสิปรุงเนาะ โอ้ ตามผงนัวหรือว่าปลาแดกนะ เริ่มข้างไฟได้บ่นี่ บักใหญ่เนาะ พยายามกดน้ำในหม้อให้มันติดข้าวเบือ มันพดมันเดือดแล้ว เฮาจังสิมาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ตอนเฮาสิมานั่งกินซุ่มกัน ถ่ายเอื้อยถ่ายน้องมา เอ้า จะเจอกันใหม่จ้า โอเคเนาะ พอละครับ ตอนนี้เนาะพี่น้อง บ่เผ็ด ปูนาก็จะให้เอื้อยเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บๆ บัดนี้ เผ็ดพอดี เด้อ มาเด้อ โอ้ แซ่บๆ ตำบักหุ่ง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย โอ้โห ใส่ระบน้ำตาลฮะ นักจ้า จ้องดิ จ้องนะเด้ สิเป็นจัง แกงหน่อไม้เฮาก็ได้เอาเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเฮาสิมาซุ่มกันแซ่บๆ บางคน ว้าว ฝีมือปูนาปูใจเนาะ ตอนนี้ก็ฮะก็ตำบักหุ่ง เอาลงตำก่อนติ เออ ลงตำอยู่ก่อน เออ เจ๊น้อยแล้วก็งามเลยเนาะ ขายดีบ่ซะแม่ข้าวเปียกจ้ะมื้อนี้ ขายดีอยู่ มื้อ นี้น้ำปูนาบ่ดี น้ำก็ได้ขายดี เย้ น้ำอ้อยปั่นก็สิบ่ทันเนาะ แม่น มาเด้อทุกคนเด้อ นี่คือฮ้านของเพิ่นเด้อ โอ้ เจ๊เมื่อยแล้วก็นับเงินเลยเนาะ เงินเดือนออกมาเนาะ นับเงิน บรรยากาศของฮ้านเพิ่นเนาะ ก็เป็นตานั่งอยู่เด้ มาอุดหนุนนี่เด้อ ข้าวเปียกบ่แพงดอก ถ้วย 20,000 กีบ เฝอข้าวเปียกไก่เนาะ บ่นั่งมันยังเล่ามีน้ำองน้ำอ้อย เออ ตำบักหุ่งยั่วๆ จ้า ปูนาเบิ่งเงินใบร้อยใหม่ที่มันคือ เฮ็ดออกมาคือเงินปลอมแม่นบ่ คือถุงยาง เพราะว่าอยู่ เดี๋ยวใส่หยังแน่ล่ะฮะ ใส่บักเอิก บักนาว บักนาว บักเขือส้ม ส้มจ้า คือถุงยาง เออ เนาะ เนาะ เออ เฮ็ดออกมา บ่ใหม่บ่ ปลาแดกเนาะ ขาดบ่ได้ มันปลาแดกแซ่บเนาะเพิ่นว่า ไม่รอด ปลาแดกหอมบ่หรือปลาแดกเหม็นเขาว่า ปลาร้านะคะ ปลาร้าหอมจ้า ต่อนจ้ะ ว้าว ต่อน โอ้ย ต่อนอยู่เฮือนหลายโพด ต่อนปลาแดกนะ ปลาแดกบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ตำแบบจุ๊ๆ โอ้ย ปลาแดกจุ๊ทหารนั่นเป็นไง ใช่ อัน เป่าย่างบ่ต่อนปลาแดกอยู่ฮอดเมียมีอยู่ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้มันก็แล้วโดดแล้ว กินข้าวเพลนำกันเด้อจ้า โตเป็นต่อนใหญ่ก็พาเพิ่งมานี่ ปลาแดกหาเมียเนี่ยเด้อเป่า อ้า กินมัน หาเมียแดงหั่น สีมาอันนั้น แดง กินกับข้าว เออ แล้วมันจะดีต่อน ลายแตก เออ นี่แหละตอนนี้ไงหาย เออ มา มีแต่มาถอด ตอนนี้เฮามาหุ่งลงเนาะพี่น้อง เฮ้ย มันจะว่าตำปลาแดก ยกๆๆ เขาเอาแต่ต่อนหายหลาย ยก โขกจับโขกขนาดนี้ ต่อนปลาแดกเพิ่งกับหมูฝน มาแซ่บๆ นำกันเลยจ้าพี่น้อง เออ กินผักมันเด้อ มันคือพวกไก่มันจะมากฝนเนาะ เขาเลยมากมากเลย เมื่อเรียกมา มาตามประเทศ เราฝากสายมาดูดีกับที่รู้ดูที่ คนตำกันสวยเนาะสาวเนาะ เออ ซิมๆ มาเนี่ย มาซิม มาซิม มันก็คือกันเนาะ เอื้อยกับน้องบ่เด้ เขาสิว่า แม่น เป็นหยัง เอาไปเอิ้นให้แม่ได้ปะ ตอนนั้นเฮาสิมาตอนกินเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิถ่ายเบิ่งเด้อ แซ่บนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลงมือก่อนหมู่นะว่าพี่น้องนี่ มาซิม เอิ้นในตี้ เอิ้นในตี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งเด้อ เออ ตำบักหุ่งแซ่บๆ ว้าว แกงหน่อไม้แซ่บๆ ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้แซ่บๆ ซุ่มกันเนาะพี่น้อง เฮาก็สิขออนุญาตกินเนาะ ให้ได้เป็นกินก่อนเนาะ ปูนาสิกิน กินเด้อ กินเด้อ แกงหน่อไม้แซ่บ ว้าว เด้อกระเทียม แซ่บ มันตัวผู้เด้อ ผู้ใหม่ๆ ปีใหม่ใหม่ ข้าวฮ้อนๆ เนาะ ข้าวก็ดำๆ อยู่แหละ แซ่บบ่เอื้อย แซ่บหลาย เอิ้นพี่น้องกินนำนี่ติ มาเด้อพี่น้องเด้อ หอม ไปเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้แบบลาวๆ บ้านเฮาเด้อ เออ แกงหน่อไม้ สามสาวเนาะ สามสาวโสดเนาะ บ่โสดแต่เสือลำเด้อ ป้า สาวเป่าก็โสดบ่ อ้า แกงหน่อไม้ฮ้อนเนาะ ตำบักหุ่งข้าวก็ดำๆ โสดคือกัน โสดบ่ติด เอาไปกัน มีคนมาจับให้ได้เนาะ พอได้กินนำนะ เอาไปคือว่าสิของเอียนะ อีกเจ้าของ อีกอัน แล้วหยดน้ำมา ปูนาก็สิขออนุญาตกินก่อนเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามปูนาหลายๆ เนี่ยเด้อ คลิปนี้ปูนาสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย ขออนุญาตกินก่อนเนาะพี่น้อง เออ แซ่บๆ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า